بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga Bangsamoro tanan a bagilay sa kanu niya programa tanu, panduan sa kanu agama tanu agama Islam, saguna na siya tanu den sa kanu ikapitu a dars tanu. Ya maitu na episode number 7 tanu. Ulian u entu ba a kinasalam ku salkanu na unud den a lubas su kabangeni ku sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa di dibu bagasan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu kabagilay nu kanu niya a manga bitiala tanu, kabamakikineg nu. Iya masela na su kapag-share nu lun siya sa kanu manga Facebook nu, siya sa kanu manga internet nu, sa Twitter nu, siya sa kanu manga pra account nu. Su Allahu Ta'ala na di nin ilangan salkanu su nganin-nganin a mapia a panggalbeken nu. Itimu nu Allahu Ta'ala su langun u entu ba a panggalbeken nu a mapia sa kanu timbangan nu a mapia lu sa gay a mauli. Kagina ka maitu, manga suled ku, manga pagali ku kanu agama Islam, iya tanu niya pambitialan saguna na makapantag sa kanu hadis i Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu, kagina iya tanu kapambitiala sa niya hadis na saguna ba niya a katitimpuan na nasisita tanu i ngin i advice nu agama tanu agama Islam sa kanu manga leader nanggu su manga taw a bagunut. Su agama tanu agama Islam na balance i kina-dealing sa kanu langu-langun u stakeholder siya sa liwawaw na dunya. Su leader, su bagunut, su individual, nanggu su collective, langu-langun na entu ba na amengka ilayn ka i panun i kina-deal u Allahu Ta'ala lun atawa ka su agama tanu agama Islam na balance tanan. Da nin padadaya su leader. Sa maana nu entu na iya den kailay lun na kagina leader su leader na di den masugat a advice. Sa mana da nin kapadaday sa kanu bagunut. Sa maana nu entu na kagina maya, aden bun leader, na di den advice-an su bagunut ka isalig den sa kanu leader. Atawa ka su individual sa kanu collective. Atawa ka siya pan sa kanu manga pra stakeholders. Agama tanu agama Islam na langu-langun na niya ba na balance i kina-dealing nin lun, nanggu kinailay nin lun, namba su justice, adala nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadis a niya ni Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu na iya nin lafz. Batian tanu, entu pan ka ipayag tanu atawa ka explain tanu i ngin na maana nu niya ba a hadis. عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، وكان الذي في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم، فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا. فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. رواه البخاري. Niya a hadis i Nu'man bin Bashir, na iya nin na niya siya pimbitiala na nganin-nganin i responsibility nu leader sa kanu bagunut lun. Nganin-nganin i sangan nu leader sa kanu bagunut lun. Nanggu inipayag siya ba nu niya a hadis i ngin na tabiat a bagunut. Ngin na ula-ula atawa ka bapengen nu bagunut. Iya nin maana na su agama tanu agama Islam advance i kinasandeng kanu situation. Sa mana bun den su kina-advance nu kinailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu situation. Iya nin maana na unan u di pan ganggula su ganggula, manggula, na inipailay den nu Allahu Ta'ala kanu Rasulullah taman sa napanudtul nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i maya ba i mabaluy a situation nu manga taw siya sa kanu ulian nin. Niya a hadis na iya nin maana na inupama, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su manga taw a pedtindun nanggu su manga taw a dikena pedtindun Saka umpukan bu. Siya sa kanu pira kinatapsir run nu manga ulamaul muhaddithin, na ya nin kinailay run, niya ba a maana nu hadis, na inupama su leader nanggu su pagunut run sa saka umpukan bu. Yani maana na saka kaum bu. Antu ba a manga kaum na pinambunuta siran sa kapageda sa kanu awang. Ya ba niya awang siya ba, in-explain nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu niya ba hadis i Nu'man bin Bashir na aden kaniyan a bagedan. Ya ba tu gubirnu na aden gubirnu nin. Upama ka example tanu sa saguna ba niya timpu, na mana upama na BARMM. Su leader nu BARMM nanggu su bagunut kanu BARMM, na ya ba niya siya ba awang na su BARMM. Yani maana su gubirnu. Na nakaupama su manga taw bantu sa mana upama na saka kaum bu a pinambunuta sa kapagera ru ba sa awang antu, fa asaba ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha. Ngin kapangka ya nabunut u sabad na ru makapagera sa pulu, su sabad na siya makapagera sa baba. Tinapsir ba niya ba nu manga ulamaul mufassirin aw muhaddisin, sa ya ba niya maana na kinapageda niya a siya sa pulu nanggu siya sa baba, inunta saka barku bu. Isa bu i kuman nin, isa bu i pangganatan nin, isa bu i kabagukit in, isa bu i kagedam in sa kanu bagel. Ugaid na kinailay nu manga ulama run a ped, na ya nin inupaman sa kinabunut ba niya sa siya nakabetad sa pulu, na su manga leader. Su ru nakabunut sa kanu baba, ru makapagera sa kanu baba, na antu su bamangunut. Ugaid na amengka ilayn nengka siya sa kanu matakapaa nu kabageda sa barku, na amengka ilayn nengka na nan ba i pinaka-safe, pinakamapiya a pabageraan sa taw na san sa baba. Dikena siya sa pulu. Kagina san sa baba na aden san manga cabin, aden san manga room, special a room, aden san manga mapiya. Na namba i kinaupama run. Ya nin maana na amengka ilayn nengka na siran i napatut atawa ka nawagiban sa pedtiyakapan, tambuan taw ba siran ipembetad, u magaga bu i di masugat a sambel, na di masugat a sambel, di masugat a senang, di ipasugat sa senang, nanggu di ipabagilay run i yangu-yangu na mapasang antu a ganggula. Kagina amengka siya ka sa liyu makapageda, na yangu nan ba na bagel, yangu nan ba na makagilek a gasandeng, yangu nan ba na gailay, amaika u alang-alang ka bu na di ka makataw sa kanu bageraan nengka. Na san ba sa puluan na namba i kinaupama nu manga ulama sa niya ba a hadis, sa kina mbitiyara niya nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu inipayag i Nu'man bin Bashir. Niya ba a hadis na ya pidtaru nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu niya ba a hadis, na tig iyan, upama tig iyan ka su manga taw bantu ru sa baba, idha istaqaw minal ma', marru ala man fawqahum. Na ru pan siran mukit sa pulu. Ya i maana, upama ka su manga taw ru sa baba ka makanasisita sa ig, na nasisita na ru pan siran mukit sa pulu. Da jao siran, ya di tabiya, na amengka kemuwa siran sa ig, na mamanik siran, ru mu siran sa pulu, ka semagab, kemuwa siran sa ig. Namba i nature in, upama ka ilayn ka i nature in. Taman sa ya bitiyara nu manga taw a ped, na maya: law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'zi man fawqana. Aden kanu manga taw ru ba sa baba antu. Ya niyan mapagitung na maya, upama bu maya ka, ya tanu ngguran na makin pesuan tanu ren i niya sa baba niya. Ka endu di tanu ren malingasa i nan sa pulu. Niya ba na mas gagi di pangagiyan sa niya ba hadis. Upama tig a namba sa baba nan nakapageda, ka makanasisita tanu sa ig, na sigurado a mukit tanu pan ru sa pulu. Ugaid na upama menem tig iyan ka pesuan tanu ren i awang a niya, ka siya tanu ren kemuwa sa ig sa pantag tanu a niya, na di tanu ren malingasa i nan sa puluan a nan. Da ren kapagkalingasa tanu sa nan sa puluan a nan. Wa lam nu'zi man fawqana. Fa in tarakuhum wa ma aradu halaku jami'a. Ugaid tig musannif rahimahullah, kanu kinasabut iyan sa kanu niya ba hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na upama tig in ka namba sa puluan a nan nakapageda, ka di niyan den ipamamantag i niya ba igauma na ginawa na niya sa baba niya. Padayan niyan den i kapaguwa antu sa ig. Di niyan serbisyuan kagina manga mapuru siran. Ka antu ru siran mambu sa pulu. Nanggu ya gatagu sa ginawa niyan na mas mapasang pan ig kaniya na gatamanan, kagina gailay niyan siya i pakabes sa kanu wangu-wangu nu manga temptation antu, kanu kabaragui nu awang ru sa ragat. Na upama bu tig yan, ka itagak nu manga taw antu na kapageda sa pulu i gagahan dan anan sa baba anan na kapageda, apasuan yan den i barku anan, na halaku, halaku jami'an. Siguradu mabinasa intu ba sa baba antu ka makagel, na apeg yan ba antu sa pulu antu na magit makagel. Ya nin maana na di ka basuna awang antu, barku antu sa baba, na siguradu ukitan na ig. Na di nin magaga mun, di magaga mun antu sa baba antu. Ka manggagan ba na di kabinasan, kagina amengka sia mabinasa i kapageda ba nia sa baba, na magan ba na pepedtidun. Magan ba na pepedtidun. Na maitu bun ba mambu upama ka ya mabinasan su manga taw antu na kapageda sa pulu, ya maitu na su manga leader, na magan bun den makarecover nanggu magan bun den pepedtidun. Ugaid ilay nu ka ya bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig nin, wa in akhazu ala aidihim, tig nin, fa in taraku wa ma aradu halaku jami'a. Wa in akhazu ala aidihim najaw wa najaw jami'a. Ugaid tig Rasulullah na upama ka isebyan, kuan yan, ya nin maana serbisyuan antu sa pulu antu, leader antu, i gagahan den nu manga taw antu sa baba antu a kabagi nin bu, najaw wa najaw jami'a, na malepas i manga taw antu sa baba antu, na apeg yan na malepas, na makadunggu silan sa kanu pedtamanan nin. Ya nin maana, manga pagali ku, manga lusud ku sa tian, nia a hadis na nasisita na apia ngin i kagansil nengka, amengka leader ka. Amengka tinemalima ka sa pedtalun a responsibility na katigelan nengka, katigelan nengka. Kagina ya tamu, upama ka ya nengka lungkelai, i di ka ready sa kaserbisyu sa kanu manga taw. A katawan nengka i manga taw anan na nan ba i problema, nanggu nan ba i pedserbisyuan, na ya tamu i resign ka. Ya tamu i di ka pedtalima sa kamal. Ya tamu i resign ka. Ka sia sa Islam na kamal na responsibility. Sia sa Islam, Islamic point of view, na leadership a nia pedtalun na responsibility. Leadership is not a title. Leadership is not a title. Leadership is all about responsibility. Ya nin maana na kabananggit, kapegkamal na salig nanggu tiakap. Dikena inia title. Kena inia asal bu na pakakua ka sa title, asal na mapia i ginawa nengka sa madtalu i si kuana ba nia na leader, si kuana ba nia na nia i position nin, si kuana nia na director, si kuana nia na executive mayor, si kuana nia na nia kanina kuana. Na amengka mambu mambit i title nengka na sene kapia na ginawa nengka. Sia sa Islam, manga suled ku, manga pagali ku, na ya nengka bagilen, pedtiakapan, na ngin i basic necessity, needs nu subordinate nengka. Sia kanu timpu nu manga sahaba, si Umar bin Al-Khattab, na ya nu kagansil kanian a kinatiakap sa pedtalun a kapegkamal, na apia su kalilid, kanser, nu unta kanu lalan a bagukitan nin na ikalidu na ginawa nin. Ikalidu na ginawa nin. Kagina di nin kalinian i u sa gay a mauli na matyul i unta antu na igkukum sekanin na unta antu, sa matyul aku sabap sa su kamal kanu timpu ku, timpu a bibiag aku sa dunya, na da nin tiakapi su kabagukit ku. Nia ba i itagu tanu sa ginawa, manga pagali ku, manga suled ku. Dikena malemu a galbek i kapegkamal. Dikena malemu a galbek i kab-leader. Na taman a di matransfer i nia ba a ka mindsetting a nia. Mindset i danian sia sa kanu individual atawa sa ya nin kataw sa kamal a nia na pagalin bu i nia a title, nanggu pagalin bu i nia a source of kabaguyag-uyag, na mabinasa pamun su kapendadalpa. Nanggu di pamun gkapia su kapendadalpa. Nia ba hadis ni Nu'man bin Bashir, sene kapayag nin. Ka amengka ilen nengka na nabagi i bitiala nia sa telu bagi. Ikaisa na kamal, ikadua nia na su pegkamalan, ya ikatelu na su dalpa. Nia ba i cycle a sia sa pedtalun a nia, tig i a nia, cycle of leadership, na telu timan bun ba nia. Su leader, su pegkamalan, su kamal, su pegkamalan, nanggu su dalpa. Pagingedan a pegkamalan. Na amengka ilen nengka i nia ba hadis, na nia bun ba i nakatuturu nin na telu timan. Ka su manga taw a qaim ala hududillah, wal waqi'i fiha, nanggu su safina. Ya nin a qaim ala hududillah na su manga taw a pedtitidun, su manga taw a bananggit kanu dalpa. Al waqi'i fiha na su manga taw a bananggitan, su manga taw a pepedtidun, su manga taw a pegkamalan. As-safina, yani a barko sia a pimbitiala nia ba su dalpa, lama-lama, dayag, a sia ba baginged su manga taw. Na ilay nu i kapia na kinaupama lun ka ya den ini-picture out sia ba nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mana upama na barko. Ngintu ka mana upama na barko? Kagina barko nia belalakaw. Pembedas. Pengganat sa dungguan nin, mangay sekanin lu sa kanu endaw i nasisita a pebawangan nin. Na maitu bun ba i kapagama nia. Nasisita pengganat ka sa endaw i pengganatan nengka, pedtaman ka lu sa kanu objectives nengka, ataw ka lu kanu vision nengka. Na maitu bun ba i nia ba. Na kagina ka maitu na mapayag ba na di kinambitiala nia nu hadis a nakaukit kani Nu'man bin Bashir, bitiala inia nu panghulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa inupama, tig'in, su manga taw antu a pedtinidtuan kanu lalan sa Allahu Ta'ala, ya maitu na su bamananggit su kamal, nanggu su manga taw a bagunut, su manga taw a di pedtinidtuan, nanggu su manga taw a bagunut, magidsan bu i pedtinidtuan enggu di a bagunut, sa mana upama silan a saka kaum bu, ya maitu na saka grupu bu, a mimbunutay sa kabageda sa awang. Na ya nabunut nu uman i isa, na su isa na ya nin nabunut a sia makapageda sa pulu, ya maitu na mabaluy a leader, na su isa na sia makapageda sekanin sa baba, ya maitu na dikena sekanin mabaluy a leader, ugaid na munut bu sekanin. Na amaingka mauma den su timpu antu a makanasisita den su isa. Kagina ya nin kinambitiala sa nia a hadis a normal sa taw i magutem. Normal sa situation i apia endaw ka makabetad na magutem ka. Labi den u mawatan i belakawan nengka. Na nauma silan na kagutem, nauma silan na kawaw. Na ya nilan kahanda na maya, sa maya i pakainem tanu. Na upama ka kemua tanu sa ig na sia tanu mukit sa pulu. Na sigurado malingasa tanu i manga taw anan sa pulu anan. Kagina makalingasa. Aden manga maitu ba a manga taw i perspective nin. Ya nilan edtalu na maya, da den pakialam ku sa manga leader anan. Uman i isa mamikir den, uman i isa kanya-kanya den. Ya ku den tuganulen i laki, da pakialam ku sa nia. Di mapakay i da pakialam nengka. Kagina magidsan bun i leader ka nanggu subordinate ka, na aden responsibility nengka. Kena ya bu aden responsibility nin i leader. Leader a ya nin responsibility na panun i katiakap nin kanu bagunut salkanin. Panun i kailay nin sa kanu manga necessity, basic necessity su bagunut salkanin. Maitu bun ba mambu su bagunut. Aden leka responsibility. Ngin i leka a responsibility? Panun i kaunut nengka kanu bagunutan nengka, nanggu panun i kabaluy nengka sa di ka den makalingasa kanu dalpa, di ka mabaluy a problema nu dalpa, na nan na responsibility nengka i nan. Ka tembu si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya nin advice, ilay nu ka sia sa kaida na usulul fiqhi, na ya advice nu panghulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na la darara wa la dirar. Ya nin maana di ka makabinasa. U di ka den makabinasa, u di ka den makagkapia, na di ka makabinasa. Ya nin maana u da katawan nengka a contribution nengka sa kanu kabananggit kanu dalpa, na asal a di ka makabinasa. Nanggu di ka mabaluy a problema nu dalpa. Ya mawag a manggula na matatig di ka panggigiamung. Ipabablik nengka i di ka panggigiamung. Inunta na mawag i atay nengka. Pega a problema, pega a pakabinasa sa kanu dalpa. Na dikena ba entu ba mapia. Tanudan tanu ka although aden masla i responsibility ni leader, ugaid na aden bun responsibility nu taw a bagunut. Ya maitu na su subordinate. Nia ba i itagu tanu sa ginawa. Paganay-paganay su subordinate, na ya nin pinaka number one a responsibility nin na ginawa nin. Su kaluma nengka, su pamilya nengka. Amaingka masustain nengka i su ginawa nengka, su pamilya nengka, si kaluma nengka, su pamilya nengka, su langun nu tamuk nengka, sa ya nin maana na di ka den maproblema nu dalpa, di ka makabinasa sa kanu dalpa, na nan ba i pinakamasla a contribution nengka kanu establishment of Islamic society. Kanu kapatindeg sa pidtalu na Islamic society. Namba i pinaka-importante ataw ka pinakamasla a contribution nengka. Na kagina ka maitu na ilay nu i kongangan sia, ka ya pidtalu nu manga nakakineg kanu manga maitu ba a bitiala. Lu sa kanu among the subordinate, na tig'in, ngin kanan, tig'in, u pesuan tanu den i awang a nia. Ka endu di tanu den malingasa i ped a nia. Bali a bitiala nu manga ped. Su nakakineg menem, nakamonitor, na tig'in amaingka sa maya ka padtadayn tanu i manga taw anan sa pegkahandan nilan, na 100% a egkabinasa tanu. Upama maya padtadayn tanu i namba a pegkahandan nilan na mesu den silan san sa baba nengka, para makakua silan sa ig a di tanu nilan den malingasa. Na sigurado mabinasa silan na magitu mabinasa. Ugaid, tig'in, na amaingka kaserbisyuan tanu silan, ka sekitanu i manageb sa ig a inggay tanu salkanilan, na masustain tanu i di silan magutem, mauyag silan, na di tanu pan mabinasa, di pan silan mabinasa, di tanu mabinasa, makasampay tanu kanu pedtamanan tanu. Nia ba manga pagali nami, saguna nia a timpu na amaingka ilayn tanu i situation tanu, na amaingka kapuka na leader i maya den ba a situation, na makalidu sa ginawa. Ya nu itagu sa ginawa. Na di man maaden i leader u dikena aden problema. Ka upama bu ka da problema na dunya nia, what is the purpose of leader? Ngin i purpose a pidtalu kakama sia sa kanu dalpa? Da, di den nasisita kaman ka dunya nia kanu Allahu Ta'ala. Dunya nia inia, master Allahu Ta'ala i languna dalem nin. Ugaid a ilay nu ka isa a responsibility na taw, a binaluy nu Allahu Ta'ala, na ikaisa, na ya nin kaaden na vicegerent sekanin nu Allahu Ta'ala sia sa liwawaw na dunya. Ya nin mana khalifatullahi fil ard. A ngin na kanin a responsibility, kagina sekanin na khalifa, ikaisa na task to develop the earth of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekanin i nasaligan a tumiakap, mapagkapia sa kanu dunya nu Allahu Ta'ala, enggu sekanin i nasaligan a mapailay sa kanu langun u embalangan u mapia, sia sa liwawaw na dunya. Na nia ba i itagu tanu sa ginawa. Kagina ka maitu, manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, nia ba a bitiala tanu, na pimbitiala tanu inia saguna kagina gailay tanu i situation a nia na pakanasisita sa advice. Nia na dikena inia a kabitiala. Ka bitiala inia nu hadis, bitiala inia nu panguntan tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a sia nakaukit kani Nu'man bin Bashir, isa kanu manga sahabat u Rasulullah, a ped sa kanu manga sahabat a authentic, ya maitu na sahaba a nalilinian nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, enggu sahaba a ya nin bu pimbitiala na langu-langun a bitiala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na basi di kaw-kaw umani isa salkitanu, na matagu sa ginawa nin i kabaguyag-uyag tanu a nia sia sa liwawaw na dunya na umani isa na nan responsibility tanu. Pantag sa kapagkritik sa situation tanu a nia saguna, na mapia bun man i kakritik asal na constructive. Ya intu bedtalun a constructive, na upama ka aden gailay nengka a kamistakan, na aden alternative nengka a makanggay nengka. Ya nin mana na aden makasambi nengka a labi i kapia nin. Ugaid a amengka pagkritik ka, banila-tila ka, na okay pan intu ba, ugaid a ilay ka bun menem i ngin i leka a output muna. Ha? Ilay ka menem i leka a output. Kagina tabia masugat ka na bayuk. Bayuk u manga tua paganay, amaika pandawaysi ba na saka labi a pasa. Atawa ka ya nengka gailay na buggug na ped nengka na ka di nengka peduli kani buggug ka. Na su Allahu Ta'ala na sia sa evaluation, assessment, na ya mismo ini-advice, atawa ka inisugu nu Allahu Ta'ala, na ya ka muna paduli i ginawa nengka. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Sekanu tig u Allahu Ta'ala, ikagilek u su Allahu Ta'ala. Enggu ilay nu i ngin ngan na pinggalebek u namag. U ngin i manggalebek u namag. Ilay nu ba, dikena ya pidtalu i ya ka paduli i ped nengka. Da isugu nu Allahu Ta'ala i ya ka paduli i ped nengka. Ya nengka ikritik sa ped nengka. Ya ka ikritik sa ngin ngan a kuwana. Ugaid a ya inisugu nu Allahu Ta'ala sa leka muna, ya ka paduli i ginawa nengka, ya ka kritik sa ginawa nengka, ya ka check-i muna i ginawa nengka. Ka aden antu na gauna i kaped-check tanu sa kanu ped tanu kumin sa kanu ginawa tanu. Na di benal aba mapia. Di benal aba mapia. Okay i kakorek nengka kanu ped nengka. Asal na seka man muna ready ka sa aden ibanggay nengka a labi i kapia nin. Ugaid a amengka da alternative a pakanggay nengka kanu ped nengka. Ka apia den na banila-tila nengka bu. Na ya dili ka du na mabaluy ka a source of fitna. Ya makagilek a mabaluy ka a seka i source of fitna. Na amengka mabaluy ka a source of fitna na tanudi ka ka linabit u manga ulama. Sia sa athar, na linabit iyan, ya nin pidtalu, na tig'in al-fitnatu naimun. La'anallahu man istayqadha ilaiha. Su fitna na pedtulug, na entain i makapamukaw na kamulkan nu Allahu Ta'ala. Ped pan a nambitiala sia sa kitab. Al-fitnatu ashaddu minal qatl. Su fitna na nia pan labi i kaugat nin sa kanu kapangimatay, kapamunu. Na nia ba i masla a fitna, na ikaisa, na manila-tila ka tamag sa kanu ped nengka, sa da alternative nengka, da ibanggay nengka. Imbayaun nengka su langun u gailay nengka, a kapegen nengka, a mistake u ped nengka, sia sa kanu manga taw a da kataga nin. Taman sa antu den makapayapat sia sa kanu manga taw. Na ingatan benal nia a ka manggalebek a taw, kagina amengka aden galebek sa maya ba, na ya nin pak na nawan ka na katuanged. Di ka mapia a taw, di ka matuanged a taw. Wal iyazu billah, lemindung tanu sa Allahu Ta'ala sa maped tanu kanu manga taw a di matuanged, enggu manga taw a di mapia, enggu manga taw a source of fitna. Manga suled ku, manga pagali ku, sia tanu bu menem pedtamanan inia a episode tanu, sumpatan tanu bu insha Allah, sia sa kanu makatundug a episode 8, insha Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.